जय राम जी की साहब। आज हूँ आपका सामने ना कोई हंसी मजाक, ना कोई कॉमेडी, ना कोई कहानी, कई नहीं लेके आयो दादा। आज जो लेके आयो हूँ, वह बिल्कुल सत्यता है। आप सब भी सुनी रिया हो, देखी रिया हो, कोई यो कोरोना वायरस, कोरोना वायरस या बीमारी दादा, ऐसी खतरनाक बीमारी, जिको कोई इलाज नहीं, और या ऐसी तेजी से फैलती जाएगी। चीन, इटली, सगळा देश ना में तबाही मचाती हुई हमारा भारत में भी प्रवेश करी चुकी है। तो दादा, हमारा यहाँ भी इकी चपेट में नरा लोग ना आई गया है। और इससे हमारे बचाव करनो है और इना रोग के भगानो है। तो दादा, आप और हम सगळा मिली ने यो करी सकता है। सरकार भी आह्वान करी रही है, पर दादा, इकमें सहयोग आप सबके करनो पड़ेगो। आप सब संकल्पित हुई जाओ कि हम भीड़ भाड़ वाला इलाका में जाना से बचांगा, बिना काम से कहीं भी नहीं जावांगा, घर में आते और घर में घड़ी घड़ी अच्छा साबुन से हाथ धोवांगा, बाजार की कई चीज नहीं खावांगा, और एक दूसरा से भीड़ भाड़ में संपर्क में नहीं आवांगा, सबके हाथ जोड़ी ने अभिवादन करांगा, हाथ नहीं मिलावांगा। तो दादा, हमारे सबके यो करनो पड़ेगो। या बीमारी ऐसी फैलती जाएगी, सर्दी जुकाम इनमें हुई रिया, और वो सर्दी जुकाम का साथ साथ अपना फेफड़ा ना पे असर करी रही, सांस लेना में तकलीफ आई रही है। तो आपसे सबसे याज विनती है, या गुजारिश है कि दादा, इके बिल्कुल हल्का में मत लो। अभी नरा लोग ना, "कई होएगो इससे, कई नहीं होनो जानो, यो है, कई।" एक तो अभी हूँ यो मास्क पहरी जाऊँ तो म्हारे लोग ना क्यों तीन चार लोग ना ने टोकी दियो, "कई यो, यो क्यों बांधी लियो? कई तमारे ज कोरोना होएगो?" अरे, यो होएगो। अरे दादा, सावधानी तो रखो नी। हाँ, सब सावधान हुई के ने इसका ऊपर सगळा ध्यान दो। और यो हंसी मजाक नहीं है दादा, यो बहुत गंभीर मामलो हुई गयो है। और अब तो हमारा मध्य प्रदेश में भी आई गयो है दादा। तो सगळा के बिल्कुल सतर्क रहनो, सावधान रहनो। और इना वायरस के तो हमारे सगळा के मिली के ने इके यहाँ से खदेड़नो है। तो दादा, हमारा माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी ने भी बोलियो है कि बिल्कुल भीड़ भाड़ से बचो और कोई जरूरी काम हो तो जाओ यार, कोई बिना काम से कई मतलब है, छोटो छोटो काम सारू लोग ना भीड़ भाड़ में जाइए। और 22 तारीख के, 22 मार्च के दितवार का दिन तो दादा जनता कर्फ्यू, जनता कर्फ्यू मतलब आप सबके घर में ज रहनो है, घर से बाहर मत निकलजो दादा, सुबह 7 बजे से लेके रात के 9 बजे तक। यो वायरस कोई के संपर्क में नहीं आवेगो तो वायरस अपने आप खत्म हुई जाएगो। और संजा के 5 बजे, संजा के 5 बजे से 5 बजे के 5 मिनट तक, 5 मिनट आपके घर का दरवाजा पे खड़ा हुई ने ताली बजानी है, थाली बजानी है, है नी? घंटी बजानी है, अपनी ध्वनि करनी है। ध्वनि अपन जैसे मंदिर ना में भी ध्वनि करा कि नी, ताली बजावा है। तो 5 मिनट जो हमारा देश का सैनिक ना, डॉक्टर ना, स्वास्थ्य कर्मी, सब कर्मचारी ना जो लग्या है, उनको सबको आभार मानना है। तो यो सब बिल्कुल सावधानी पूर्वक हमारे या सावधानी बरतनी है। कुछ दिन दादा यो कर लो, ये अपने आप वायरस खत्म हो जाएगो। जय राम जी।